Pu Lalthawnthanga kum 52 Arthah khua a thi a. Khaw chhungah army an lut a, mipa tawh phawt chu an zawng zel a, thlan laihna a mipa pahnih an man a, an hling an hlawh bawk a, an kal loh avangin hmeichhiate'n thlan laiin Pu Lalthawna chu an vui. Bangladesh-a Zo hnamte tihduhdahna ni tin zual lam pan zel a ni. A lainattute lah hi an tlem si a, video lo thlir phawt ang. Thinthawk kai, kan ram sorkar nih an kan nih sawh dan fak tuk. Nunau tla nih thlan kan chawh mi rawh hi. Thinthawk kai, ngaihsia ka lungfak. Nunau tla nih thlan kan chawh mi. Arthah khua. Kan ram sorkar thawk han harsatnak lian tak kan tawng ruangah. Mipa tla rohan rit ding a tawng lo, mipa tla an um lo ruangah nunau nih thlan kan chawh mi rawh. Tum leh tum lo hen, ham leh ham hen, ngaihsia bu hen, lungfak bu hen. Tuah khawm thlan kan chawh mi mun hang kan zauh leh, rial niang valei tangah an kal ko. Kan mipa tla kan zangfah na leh nunau tla kan thlak mi rawh. Mipa tla khawm an um lo rawh. Um mi upa leh pastor tla khawm nih bang hawi hun tla hi an ṭih bak ruangah